Omu busumi bw'ira muno, hakaimuka omusaija. Omusaija naswera mukazi we. Baitu omukazi ow'akaba aswire, ahika akasumi, azaara abaana barungi muno. Omusaija onu akaba ali musaija murungi muno, nka hanu omu ba Kimoome. Baitu omuhara omu asemera muno. Hati omuhara ogu, omukazi we asemera muno, omwisiki abantu bamutiina. Ha kyaro nka Kasozi nk'aho. Hati omusaija, omukazi obu akuzire n'akasumi kahika, ateekaho ekirango ha rediyo, zinu ez'obusingiizi ezi, ngu omusaija weena arukwenda kuswera mukazi we, ayeteekanize, omuhara, atali omukazi, nikikafuuhe. Omusaija arukwenda kuswera muhara we, ayeteekanize, haroho ekijongo ekinyakuli aho aho. Ekijongo eki kikaba kiine orufunjo orumezere hagati yakyo. Aije ayoge ekijongo eki, naziha, agende hagati omu kijongo, aiheyo orufunjo. Orufunjo murumanyire oru barukisa ebiibo n'engali? Hati omusaija onu, abasaija boona baija, kandi bamanyire muhara we murungi muno. Baikarra aho, abagambira hati, arukwenda kutwara omukazi, naziha, nagenda mu nyanja oku, naihayo akafunjo. Nakaleta hanu ha bwire, nakagaara. Nyowe nimuha omukazi, tinkwetaaga mukaaga, tinkwetaaga kintu kyona, ebintu byange mbiine. Uwe akole ki? Aboojo bagambirangana n'abasaija, bakaba nibenda abakazi busumi obu. Nange nambere nkaba ndi, twayesesa ha kijongo, ha mwaro nk'aho. Batandika kutuha amaizi, batuheereza enamba, nituza, nitwoga amaizi, genda kwihayo akafunjo, nukwo tuswere muhara w'omusaija ogu. Baleke. Hati, abakomere enamba z'okubanza batandika kugenda kukora ki? Kwiha akafunjo omu nyanja. Baitu hara, ekijongo kigalihire nikikira n'ekya Saaka ekyo. Baitu oyange kize n'okucunga omukono, n'ebigere, n'amaguru, okongera paka okagaruka, osemanyire akafunjo, bakakukorra obugenyi. Nimumpurra? Hati ha mwaro gw'ekijongo nk'aho, akayaga nikateerateera, n'obugonzigonzi nibwija. Abasaija babasumurra. Enamba y'okubanza agwa mu maizi. Agenda kwihayo akafunjo, nukwo aije aswere omuhara w'omusaija ogu. Obu akaba nagenda kwihayo akafunjo, aba family ye, banywani be, tosobora kugenda mu kintu ky'empaka nk'eki otatungire abakukusagika. Batandika kumuheereza amaani, nibamuteerra mu ngaro, nibamuzinira akazina. Akazina nikagamba, "Owali akafunjo k'omu nyanja, nuwe aliswera Nyamarunga k'omu ngeye. Kankaihe nkatwale mukuru wa tatanje kuswera Nyamarunga k'omu ngeye." Eyali akafunjo k'omu nyanja, nuwe aliswera Nyamarunga k'omu ngeye. Nkaihe nkatwale mukuru wa tata, nje kuswera Nyamarunga. Omusaija amaizi akozere ki? Agalimu, aihiremu engoye, nakora ki? Nagaziha, nagenda kutabaara omukazi. Eyali akafunjo k'omu nyanja, nuwe aliswera Nyamarunga k'omu ngeye. Nandi inywe? Kankaihe nkatwale mukuru wa tatanje kuswera Nyamarunga k'omu ngeye. Eyali akafunjo k'omu nyanja, nuwe aliswera Nyamarunga k'omu ngeye. Kankaihe nkatwale mukuru wa tatanje kuswera Nyamarunga k'omu ngeye. Omusaija amaizi agalimu fu, naziha, nateera bubufu. Naziha, nateera, nateera, nateera amaizi. Manya amaizi oba noziha, ekigonzi eki nikyeyongera. Omusaija akaba yakagendaho ebigere bike. Nahurra amaani gamuhwa. Naimukya omukono, abanyakusigara buseeri, mumpe amaani gandi. Nibamwongera. Wali akafunjo k'omu nyanja, nuwe aliswera Nyamarunga k'omu ngeye. Nkaihe nkatwale mukuru wa tata, nje kuswera Nyamarunga. Eh, ali akafunjo k'omu nyanja, nuwe aliswera Nyamarunga k'omu ngeye. Nkaihe nkatwale mukuru wa tatanje kuswera Nyamarunga. Eh, kamusile, akafunjo k'omu nyanja, aija kuswera Nyamarunga. Nkaihe nkatwale mukuru wa tata, nje kuswera Nyamarunga k'omu ngeye. Abasaija baawe nibateera mu ngaro, nibamuha amaani. Omusaija akafunjo kali kali hara, amaizi gamukiza amaani. So, obw'oba noyoga amaizi ago, ohurra emikono yateba n'amaguru gahwa amaani, ogambe kikaro ky'okufa, leka nduge ha mukazi. Omusaija waawe acura akora ki? Agaruka. Omusaija akaba agaruka, bayongera orundi akaba aroho ayetekaniize kasumi ako. Hati ow'akaba aroho nawe agataahamu, nawe abe bakaba baroho bakora ki? Baimukiza akazina niko kamu. Agalimu. Ali akafunjo k'omu nyanja, nuwe aliswera Nyamarunga k'omu ngeye. Nkaihe nkatwale mukuru wa tata, nje kuswera Nyamarunga mu ngeye. Nyamarunga mutwale, waitu kojo kaswera Nyamarunga k'omu ngeye. Ankaiye nkatwale mukuru wa tata, nje kuswera Nyamarunga mu ngeye. Inywe n'ab'oruganda nimbagamba, leka tuswere Nyamarunga k'omu ngeye. Nkaihe nkatwale mukuru wa tata, nje kuswera Nyamarunga k'omu ngeye. Againe amaizi, againe, againe. Akaba ali musaija areherehire kurungi, niregura nka booki ogu. Againe amaizi, againe amaizi. Obu n'omukazi omurungi nka bole gomulisere bamutaire aho. Bamusiigire kurungi, ajwaire itikize. Naziha naroraho, naziha naroraho, nikisana ekikopo nka kinu ekya Bungereza. Ekya Arsenal bali mujwere. Againe, againe, againe. Nibamuha akazina, eyali akafunjo k'omu nyanja, araliswera Nyamarunga k'omu ngeye. Nkaihe nkatwale mukuru wa tata, nje kuswera Nyamarunga k'omu ngeye. Eyali akafunjo namutwara, leka nswere Nyamarunga k'omu ngeye. Ankaiye nkatwale mukuru wa tata, nje kuswera Nyamarunga k'omu ngeye. Nyamarunga mutwale, ninyegote, leka nswere Nyamarunga k'omu ngeye. Ankaiye nkatwale mukuru wa tata, nje kuswera Nyamarunga k'omu ngeye. Omusaija wawe, naba amaizi gamulema, atuura akora ki? Atuura agaruka, ali kumalirra. Wakaba naatuura naagaruka, hati naba akasaija kandi kakwasire enamba ya haihi, akasaija akakokoro. Akasaija kanu, nako, "Ai, muhwana, muhwana, nyo. Nyo, amaizi ningaza, ai, abantu kusiza kwene." Abasaija b'amaani, bazana amaizi, omukazi alemere, niyo, Mundeke nyowe. Enamba yange ngikome. Kamuka nimutwara. Kasaija kako kacwekere enyindo emu aho, kakokoro. Kakokoro okamanyire? Musaija, kakokoro kenyini niko ndagabojo nka kaki. Kakokoro. Bunu murajwara amaiso ha face nikwo ali ati. Bali amaiso. Naye abasaija nibangurukya encobe banu. Hati mbaze, mbaze. Ntaro kanu. Kyo nikyagabo. Hati omu kaire ako, akokoro kagwa mu maizi. Aye akafunjo k'omu nyanja, nuwe aliswera Nyamarunga k'omu ngeye. Nyamarunga niyo mutwara, mukuru wa tata akaswera Nyamarunga k'omu ngeye. Akaye katwale mukuru wa tata, aje aswera Nyamarunga k'omu ngeye. Wai, kanu karukumu nikatumara obwire kwonka kanu. Kanu kairaguza n'enyanja, tukakuba nituhayo omukazi waitu abasaija abasemeriire abahikire. Ai, akasaija kagumizaamu n'amaizi, "Eh, ntwara Nyamarunga, ntwara nimuswera Nyamarunga k'omu ngeye. Kaye katwale mukuru wa tata, nje kuswera Nyamarunga k'omu ngeye. Obu tukaba tukyali aho, akasaija omu dakiika ati, wai, kahikire nka ha kafunjo. Akafunjo akaihireyo, akarumire mu maino. Agumizeemu n'emikono naakora ki, naija na, eh, bojo akafunjo k'omu nyanja, kanswere Nyamarunga k'omu ngeye. Kaye nkatwale mukuru wa tata, aje aswere Nyamarunga k'omu ngeye. Nyamarunga mutwale ni mundara, kanswere Nyamarunga k'omu ngeye. Kaire katwale mukuru wa tata, aje aswere Nyamarunga. Eh, Nyamarunga mutwale, bojo nenye Nyamarunga mutwale k'omu ngeye. Kaye katwale mukuru wa tata, nje nswere Nyamarunga k'omu ngeye. Eh! Akasaija kawe kahikire ha mwaro, omusaija ise omwisiki oli, eby'okubaza bimubuzire, baisenkati, banyinento, baisento, banyinarumi, boona bali aho ha mwaro, akakokoro karugire n'akafunjo kakaine, nikaija kuswera omwisiki nyarurungi. Kandi buli muntu agira ki? Buli muntu agira abantu be. Hati nyowe obu nkaba nkyali aho, akakokoro nibakakorra obugenyi bw'amaani, nikatwara omukazi enjaliija, kalisira akafunjo kaihire mu nyanja. Eh! Obugenyi nibutandikiraho saaha ezi nkasiga bagataho entiina zonka, nanye nairuka nimpaha nagenda nabyo omu butusi. Obwire bwali nibwirirra, nagakantaho waitu wewe. Nze kukuha obugenyi bwona. Koona nkangenze kurwanira omukazi, nkatakagiire muno omu maizi, nambere nyikara ntakahikire. Ebintu byange nairuka nabyo nintaaha. Obu nkaba ninkyataaha, kusirimuka ifo aho kutangatangana na side za kya nonkaha omu kasenta, Kyakaigo. Nintangana n'omukaikuru na ndara ahimbire ekigega kya kasasiro kiri mu niijo. Ai! Mukaikuru bojo ekigega kyakwita, mwana wange, nkonyera kunsasira kitooke ky'enkara. Nanye nyowe omukaikuru naba ninkukonyera, ninkusesa nambere nakarora. Ninkimba nimbukira mutwe pai bu! Ndihirwe omukazi andemere. Ah! Hati ninkimurora kaikuru, nibamera isoke lirikwera. Nkaba nsesa lijo omu mutwe.